En Zeit demno is Jesus bis an en Stadt gang, wo Naim geheest hat. Sein Disziple un en groß Volk is mit em gang. Wie er dicht am Tor von de Stadt am Komme war, war en Begräbnis am Passeere. De Tote war Kind von en Witfrau, un viel Leid von de Stadt sin mit denne gang. Wie Jesus die Frau gesiehn hat, hat er se mächtig gedauert un saat: Net brille. Do is er dichter komm un hat an de Sarich dran gefahr. Un die, wo de Sarich getran han, han still gehal. Do saat Jesus: Bub, ich ordne dir, stei uf. De Bub hat sich in de Sarich ufgehob un hat angefang zu spreche. Un Jesus hat de Bub fa sein Mama abgeb. Die Leid han allmächtig bang griet un han Gott gelobt un saat: Was en großer Prophet is zwischen uns zum Vorschein komm. Gott is sein Volk rette komm. Das Dings über Jesus is bekannt gemacht geb un hat sich verstraut über das ganze Land un die ganze Region, wo das Land umgekreizt hat.